Manga pagali nami, lusud ami sa tian kanu agama Islam. Insya Allah subhanahu wa ta'ala na edsalumanan tanu continue su lekitanu a programa a check up, ha? Uman Kamis, insya Allah subhanahu wa ta'ala na gapakay a bagangay kanu lu kanu klinik tanu sa Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Ya nin ngala nintu na Bangsamoro Wellness Hub. Ngala nin, na para maka-avail kanu lu kanu lekitanu antu a programa a free check up. Ka endu tanu gasabutan, kagina saguna na madakel i panggilek. A tig nin upama ka check up aku na aden antu na i-consider na COVID. Na minggilek i taw niya, na insya Allah salkitanu na libre su check up. Da pembayadan tanu lun. Na upama ka aden na budget, na gapakay a pagkuwa kanu manga ibamandu tanu antu a manga gamut, upama ka da na bamandu tanu su manga luya, kalawag, bamandu tanu su manga beteng endu su agit, maya su saging a kamison, atawa ka maya su malunggay, na panun i kapaked lun, na maya su fruit salad, na maya panun i kapaked lun, su vegetable salad, na maya ngin antu i makan tanu, upama ka da pan budget tanu, siya bun matun kanu manga padsudan tanu, upama ka maya su ulu nu bayabanu antu, su kalawag, su bawang, na panun i kapaked lun antu para makatabang kanu madakel antu a manga problema tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, tu ba i manga kapadan antu. Upama ka aden budget, na gapakay a pagkuwa kanu kanu lekitanu antu a manga food supplements, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ka available intu kanu antu ba a gay, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, tu ba nalabit tanu antu kagina, i ya pinaka puntu a nasisita kasabutan tanu, na ya dait a makaludep kanu lawas tanu na tayyib. Qul uhilla lakumut tayyibat. Edtalu ka Muhammad, ya halal kanu manga Muslim na su tayyib. Na ya tayyib, according kani Doktor Yusuf Qaradawi na duwa timan. Number 1 na anything that is lawfully obtained. Ya mana su enggagaisa a halal i kinapantiali lun. Ikaduwa na su enggagaisa antu a di makabinasa sa lawas. Saguna timpu na aden antu na di tanu gapagitung, i maya di tanu bagitungen, i maya ngin i pegken a niya, pakabinasa atawa ka di, ka iniludep tanu kanu lawas tanu. Kapada gapagitung tanu, na maya padtadayn den a mabinasa su tian. Importante na di mabinasa su pegken. Bali nakabulug su sakit, ya nin nanggula saguna na malegen bangilayn siya salkitanu saguna i da gagedamen nin kagina nakabulug. Da masugat su sistema antu, ukit antu a makapangabung tanu. Ya bitiala nu agama na al-wiqayatu khairun minal ilaj. Prevention is better than cure. Su kapangabung na ya labi kapia nin kumin sa kanggamut. Upama ka nangabung tanu, na mas lento i impact nin sa ya mana na less i chance a edsakit tanu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na labi pan u mengka kuman tanu kanu prutas endu kamu antu, nakaamung intu siya kanu lekitanu antu a lifestyle. May tun siya kanu ukit u uyag-uyag tanu, na taw antu, upama na lilinian tanu su atawa ka di gapinda siya salkitanu su manga prutas endu kamu, na namba a taw mabagel i sustansia nin, mabagel i vitamins nin, mabagel su immune system nin, na ya nin resulta, na apia makaludep siya kanu lawas nin su manga viruses, su manga kanam antu a di gangilay, manga bakterya, manga germs, na malegen sa lekanin sakit, kagina mabagel bun su immune system nin. Na niya ba sa maya kapada nia, kalinian tanu manggula tanu na egkabagel tanu. Ka ya bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allahi minal mu'minid dhaif. Su mu'min, tig nin, antu a mabagel na ya labi kapia nin lu sa Allahu Ta'ala kumin kanu mu'min antu a malubay. Na ya tanu bagapasen na egkabagel tanu, ha? Na ngin i mabagel? Number 1 na mabagel su lekitanu a paritiaya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Spirituality, na nasisita mabagel tanu. Number 2 na physical, nasisita mabagel su lawas tanu, kena tanu pedsakit. Na niya ba i apasen tanu, ka endu upama ka egkabagel tanu, egkabagel su kanda'wa tanu, kanjihad tanu, kasuporta tanu kanu madakel a taw, su gangalubayan, su pakanasisita na katabangan tanu, ya mana mabagel tanu. Tumundug na mental, mabagel su kaplanu tanu, su kapagitung tanu. Tumundug na siya kanu ukit antu manga initiative, siya kanu social, nasisita mabagel tanu. Na niya ba i manga kapadan niya, nasisita na puntu, mabagel tanu lun. Na ya i pinaka ulu mabagel tanu, a nasisita mabagel tanu, na siya kanu lekitanu a paritiaya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ka antu ba i inisalig salkitanu nu Allah subhanahu wa ta'ala, a nasisita na di mapinda salkitanu, na su pidtalu niya a kapegkabagel kanu connection sa Allah subhanahu wa ta'ala, kapegkabagel kanu simba sa Allah subhanahu wa ta'ala, ka namba i puntu anan sabapan a kinapangaden salkitanu, na panun antu i kasimba kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya siya manga mapantek a ibamandu tanu. Maya ngin antu i advice tanu siya kanu manga taw antu a aden manga gagedam nin, na permi tanu bun iniya ba gambabalinganan, number 1, na tademan su Allah subhanahu wa ta'ala, pagkabagelen su connection sa Allah subhanahu wa ta'ala, bagu baginumen su manga bamandu tanu antu manga food supplements, bamandu tanu antu manga ukit, kabaginum sa ig antu, na number 1 na pangguniatan, ya Allah, na upama ka aden inampun ka kanu manga simba ku endu su jihad ku, ya Allah, na padsabap ka siya ba i mawa su langun nu gagedam ku, magidsan i mapayag endu masulen. Na da imposible lu ba. Kagina u mengka padsabapen nu Allah subhanahu wa ta'ala, na mapakay a lu bu sa kinambismillah nengka antu, na mapakay a mawa su langun nu gagedam ka. Na labi pan upama kanduwa ka, nguniat ka santu pidtalu tanu antu niat, na kaamungan ka sa pidtalu antu, mabatia nengka su Fatiha, tumundug ka su Ayatul Kursi, Qul huwallahu ahad makatelu, Qul a'udzu birabbil falaq makatelu, Qul a'udzu birabbin nas makatelu, na da imposible lun, ka langun na niya na aden pag-asa nin. Tumuntul kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa likulli da'in dawa, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, siya kanu langun a sakit na aden lun i solution. So, di tanu mangandam, ka insya Allah na aden solution. Na ya tanu puntu lu, na aisa tanu, bagu tanu pegkanen su manga ibamandu tanu antu a manga food supplements, bagu tanu baginemen su ig antu, baginemen tanu a padawan sa OMC antu, na apasen tanu muna sa makangguniat tanu sa maya: ya Allah, na upama ka tinalima nengka su manga simba ku, ya Allah, na pedsabap ka siya ba i maawa su langun nu gagedam ku, magidsan i mapayag endu masulen. Na da imposible lu ba, ka su Allahu Ta'ala i masla a bangamut. Ikaduwa a ibamandu tanu a ukit a kapanggamut tanu, na pedtelenan su langun-langun nu gangadsabapan a kapedsakit, ya nin upaman na siya makabpun kanu gakan, gainem, gasilek, gamit, gamut, na niya ba na apasen tanu sa, upaman na ma-minimize i langun nu niya ba upama ka di magaga temelen, na at least sa ma-minimize tanu, sa di tanu gaid makapakabagel i kapaludep tanu siya kanu lawas tanu, ka ya nin resulta na edsakit tanu. Na ya intu ba nalabit tanu antu kagina, ya den pinakamapia na apasen tanu sa makapangabung tanu. Bityala nu agama, al-wiqayatu khairum minal ilaj. Prevention is better than cure. Su kapangabung, na ya labi i kapia nin kumin sa kanggamut. Na ngin i upama na gangakan antu, siya su manga gangakan tanu antu a manga acidic gaid, manga processed foods, manga aden lun i additives, ha? Su manga natutungan antu, siya kanu manga pinamagiyaw antu, su ya nin sample su manga Ajinomoto antu, nalayaman tanu bun, na apasen i niya ba sa katelenan, ka endu di pakaludep su sakit antu. Ka endu i kaludep u sakit antu, na ya nin resulta na toxin, acid endu bad cholesterol, na nakalunsanan pan. Ikaduwa antu a gadsabapan a kapedsakit tanu, siya makabpun kanu gainem tanu, su manga soft drinks tanu, su manga acidic a panginemen, su manga energy drinks a nalayaman tanu, a manga pakabinasa kanu lawas, na ya nin resulta u niya ba na entu ba telu timan antu, number 1 na acid, bad cholesterol endu toxin, na endu i kaludep a niya ba, ya nin resulta na entu ba telu timan antu, na ya nin manggula na edsakit tanu sa da den tatabin. Na ya nin manggula, upama ka continue su kadsakit tanu, na u demeket su problema ba antu a telu timan, su acid, su bad cholesterol endu toxin, na u demeket sa pusu, na entu ba su high blood. U demeket sekanin siya kanu pancreas, na entu ba su diabetes. U demeket sekanin siya kanu kidney, na bagapun sa UTI, taman sa aden antu na gabaluy a watu, kidney stone, taman sa aden antu na maya kidney failure. Na saguna na madakel i pen-dialysis. U demeket sekanin siya kanu tinai, na entu ba, aden antu na pegkatul su tinai atawa ka ulcer, atawa ka demeket siya kanu appendix, na maya appendicitis. U demeket sekanin siya kanu manga ai, manga lima na gangabened a. Aden antu na demeket siya kanu ulu na malangut ta, siya kanu mata na aden antu na cataract, mapedanggelu ta. Na ya mana na nakaludep i acid ba antu, migalsik su ig u lawas tanu. Na u demeket menem sekanin siya kanu ngilung, na pedi maawa su problema sa ngilung, maya aden antu na sinusitis. U demeket sekanin siya kanu tengu, na aden antu na mana pegkakapal su tengu. U demeket sekanin kanu majority kanu manga organs atawa ka apia endaw kanu manga organs tanu na edsakit intu ba, na problema ba antu na aden antu na gkasakit. Na u gkasakit ba antu, ya nin sample na siya kanu ai, ka gkasakit ba antu na, endu i kagkasakit nin antu na, aden lu kasakitan a manga nerve, aden lu kasakitan a manga sapu, na lumebag ba antu. Na u lumebag ba antu, na endana. Na endu i kandana nin ba antu, na edaredakan ba antu. Na tembu antu madakel a manga taw i aden antu na bagawan sa ai, pedtebpedan sa ai, entu i kineleg lun u manga siya sa Western, kagina Western medicine i kinapangagi nin lun, ka iawa na sa salkitanu na su naredakan antu a ai, na bagilen, ka insya Allah na madakel bun i manga pinadsabapan u Allahu Ta'ala a di den ibagawa i ai antu. Di den pedtebpeden ka gaulian intu i naredakan antu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pinadsabapan u Allah subhanahu wa ta'ala, na aden manga maya ba a naka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ka entu ba, apasen tanu sa di mapinda salkitanu i pidtalu a niya a kapangabung, ha? Telenan su langun nu gangadsabapan a kapedsakit a niya, ya nin upaman na siya makua kanu gakan, gainem, gasilek, gamit, gamut, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatelu a bagapasen tanu, makatabang siya kanu ukit antu a kanggamut tanu, na limpiun su lawas. Ya ukit a kabelimpiu sa lawas antu, na ya mana cleansing intu, na ya bagusalen lu number 1, na siya kanu ig antu a baginemen tanu, na pedsimbulan sa CTMD atawa ka OMC, bagetak siya kanu ig a. Endu ya kinem tanu lu, na ya ibamandu na 50 drops u sakalitru, taman sa 100 drops, depende kanu kabagel u acid siya kanu lawas tanu. Tembu antu pa-check up-an muna, ka endu kasabutan tanu ngin i kabagel u acid antu siya kanu lawas tanu. Na atawa ka ngin i ka-severe u acid antu siya kanu lawas tanu, na bagetakan sa OMC ba antu, na mapakay sakalitru, na aden antu na maya 50 drops, aden antu na maya 100 drops u sakalitru, na baginemen intu ba. Endu i kagedam tanu na ipedtu su sakalitru antu. Su sakalitru antu na ya nin intu kuanan na manga sakalitru na manga pat ka basu intu ba, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali, bagetakan intu su sakalitru antu sa manga 50 drops kanu OMC antu para matunag nin su acid antu ba sa panun bened tanu, langut tanu, diabetes, arthritis, manga cyst, manga myoma, bukul, abnormal su kabagkames, na sabap sa acidic. Kagina in an acidic environment, according kanu mga scientists, na ya baguyag na su cancer cells. Ugaid u mengka alkaline environment, ya mana ya tanu gakan na prutas ndu kamu pirmaminti, gabagel salkitanu su immune system, yanin resulta na upama ka gabagel su immune system na gagaga nin pegkontra i langun a pakabinasa antu sia kanu lawas tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, entu ba i dait antu a kangasabutan tanu, entu ba i bagetak sa kanu ig, endu bagamung tanu sa ma-maintain, su yanin ngala antu a food supplement na makatabang bun salkitanu sa problema sa tinai, yanin ngala na Essential Greens. Su Essential Greens a capsule na aden lun i spirulina, saluyot, serpentina, paragis, ampalaya, gotu kola, sambong, lagundi, endu turmeric. Na masla entu ba i pakatabang nin sa mana na ukitan antu a pakalekat kanu mga problema antu sia kanu lawas tanu. Su spirulina na pakatabang sekanin sa mga heart problem, papegkabagelen nin su immune system, papegkaluben nin su cholesterol sia kanu lawas tanu. Kaped intu, temundug na su saluyot na pakatabang sa pedtunag bun sa cholesterol, su mga digestive problems, su mga problema a diabetes, su ulcer, makatabang. Serpentina na pakatabang sekanin kanu mga problema a malubay i kapeb-pump u pusung, endu malubay i kapeb-circulate u lugu, endu mga problema sia sa mental illnesses, endu sia sa kanu mga tau antu a aden lun i mga high blood pressure, na pakatabang su serpentina. Su paragis, aden sia kanu Essential Greens, na makatabang sekanin sia kanu mga aden mga problema nin parasites, mga cancer, mga su aden mga high blood nin, mga UTI, endu mga kidney problems, mga liver problems and malaria, ovarian cyst, respiratory problem, lung problem, na masla i makatabang antu ba a paragis antu. Aden bun lun i ampalaya. Su ampalaya na pakatabang sekanin sa pegkabagelen su immune system, pegkaluben su cholesterol sia kanu lawas, endu ip-maintain nin, ip-normalize nin su blood sugar tanu. Endu aden lun bun i gotu kola. Su gotu kola na pegkabagelen nin su immune system, magan kaulian su nangapalian salkitanu, su mga skin diseases, menstrual disorders, endu leprosy, endu madakel pan a mga gedaman na pakatabang su gotu kola. Su sambong, ka aden bun sia kanu Essential Greens antu, na pakatabang sia kanu aden mga problema nin sia sa UTI, kidney stones, according sa DOH, na masla i makatabang u sambong. Temundug na aden lun bun i lagundi. Su lagundi na pakatabang sa mga anorexia, mga problema sa tinai, mga problema sa mga masakit, su mga arthritis, rayuma, makatabang, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Endu su turmeric, aden bun lun i kalawag. Pakatabang intu sa aden lun i arthritis. Pegkabagel su immune system. Na insha Allah na masla i makatabang nin su Essential Greens antu. Na kaped intu ba i peg-cleansing tanu, sia kanu number 2 antu a puntu a kapanggamut tanu, limpyun su lawas. Kagina madakel salkitanu, indud di kinambata salkitanu, na da tanu bun manggula i pebpurga. Ya mana na pebpurga na tibaban i kapebadagudu salka, ka endu makaliu su nakabulug antu a nakan tanu paganay. Mga toxin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Temundug i ibamanu tanu a ukit a kanggamut na kakan sa prutas endu kamu. Ibamanu tanu i mapirmaminti su kakan sa kamisun a saging, mapita dua, mutu dua, temundug na magabi na dua, lagaban u di gaga su melaw, na malutu. Lagaban u di gaga su melaw na maya lagaban atawa ka su malutu, na dikena dn itu pegkarbunan, dikena bagilutun, ka pegkilawn. Na upama ka aden pan mga cancer sia sa tinai, mga colon problem, atawa ka maya aden mga ulcer, atawa ka masla i problem sa tinai, atawa ka colon cancer, na mas masla i makatabang nin i su saging antu a kamisun, na dikena den bagilutun, na plus melaw pan, su bagu antu a tinabaan na masla i makatabang antu ba sia kanu mga problema tanu sia sa tinai. Na niya ba i galinian tanu niya sa maapas tanu sa upama na kapangabungan i langu-langun a gangadsabapan a kabedsakit ba niya, ka endu di pegkadakel su problema. Ka samaya nu maing ka bagilain tanu na entu ba, jalmanan tanu, mana kagina antu na labit tanu, malgen bangilain i mga tau a dagdaman nin, sabap sa nakabulug su langun a niya a gangadsabapan a kabedsakit. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Upama na. Kaped pan sia i ibamanu tanu a mga prutas atawa ka kamu a makatabang, na yanin sample na sia kanu agit, nu su beteng antu, makatabang intu sa, upama na, su acid tanu na ma-normalize nin sia kanu lawas. Temundug na makatabang intu sia kanu mga tau antu a aden mga problema nin sia sa tinai, endu aden mga problema nin maya sia kanu mga suku-sukuan u lawas nin, mabagel su acid, atawa ka malmu gkasakit, endu insha Allah na masla i makatabang u agit, nu su beteng antu a mainem u tau. Temundug i ibamanu tanu bun na su luya endu kalawag, upama ka aden mga problema nu tau sia sa pusung, maya cholesterol sa pusung, sia sa tinai, endu sia sa atay, na maya aden na fatty liver, na endu manga kanam siya sa tinai, bacteria, na atawa ka bad bacteria siya kanu tinai tanu, na masla i makatabang antu ba, luya endu kalawag antu, pembayun intu manga mana kasla na ama na lima, mapasad na pembayun, atawa ka pegkilisan, na egkapakay intu ba pegkemesen na paginemen su pati nin, atawa ka, entu i kabayu lun atawa ka kailis lun, itagu siya kanu basu na taguan sa ig a mayaw, tenga sa basu na entu ba i paginemen ka, egkapakay taguan sa teneb, egkapakay taguan sa maliga mamis, upama ka entu bu i available, na masla i makatabang intu ba kanu antu ba nalabit tanu antu a manga problema. Temundug na su malunggay, upama ka malubay su calcium u tau, temundug na malubay sa vitamins, na masla i makatabang a niya ba malunggay a niya, paginemen su pati nin, na pembayun, pahada paginemen su pati nin, mengka magaga. U di gaga intu na aden den napasad a capsule, a ini masad antu ba su Essential Greens, paginemen intu, na siya kanu manga pasyente tanu a malu severe, na malu papegkadakelen ni mana lima timan mapita, lima timan mudtu, lima timan magabi, upama ka magaga nu budget, entu ba i manga ipebpamandu tanu, insya Allah na masla i makatabang nin. Temundug, ipamandu tanu, kamu endu prutas bun, na niya nin sample na su vegetable salad. Vegetable salad na pebsimbulen ka upama ka available i niya, Chinese pechay, pipino, kamantis, sibuyas, lansuna, carrots, radish, paliya, kasila, limonsito, atawa ka paidu timus, upama ka aden na lana, may zaitun, na egkapakay intu, na upama ka endu i available, na upama ka su tau ka di ged makasepa, na pangaleden intu sa manganaut su pasyente. Su kamu antu, para kanu pasyente antu, para di ged kapasangan sekanin semepa. Na, upama ka su pasyente tanu, atawa ka su pedsakit siya sa lekitanu, ka egkalinian tanu sa mangagan maka-recover. Na upama ka magaga bu na uman 1 kauras, atawa ka uman 2 kauras, na niya lun den ipakan na prutas endu kamu. Kay su manga kamu antu, a kasabutan tanu a malemu matunag siya kanu tinai, su manga prutas antu, a katawan tanu a malemu matunag siya kanu tinai, kagina entu ba i mas kailangan u lawas nin. Para kabagel su immune system. Na makasumag nin su langun u problema siya kanu tinai. Ikapat siya i pedtabang, pamaka-sample nin, upama nin su fruit salad. Na siya kanu kami su na saging, atawa ka lakatan, mangga, watermelon, kapaya, avocado, manga nanas, pebsisimbulen i niya. Kena, na nabaluy permanente, upama na mapita, na every hour na keman, malulem, maitu ba, every hour, atawa ka every 2 hours, na pakanen sa dikena pebkadakelen, paidu-paidu pegkanen antu. Pakay tenga sa ladiya, atawa ka sakaladiya, na maya antu, na su pedtiyakap lun antu, na pakanen nin menem su pedsakit antu. So, entu ba i mengka maitu ba i kapaked lun. Na dikena entu ula-ula apia mana na pedsakit ged su tau. Ha? Niya nin pan mula i malemu maka-recover su tau antu. Kagina di pakaludep kanu lawas nin su langun u manga natutung antu, langun u manga minukit sa apuy antu, acidic. Kagina once su pegken tanu ka mukit den sa apuy antu, ka ilutun tanu, labi pan u sa sobra ged kapegkalutu lun, na egkabaluy sekanin a acidic. Pebpatay su manga minerals, vitamins, nutrients, aden lu kanu manga kamu antu, su manga prutas antu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ku niya ba ikapat a niya ipamandu tanu. Andar i niya siya kanu ikapat. Pedsaluman tanu, tademan su Allahu Ta'ala, telenen su langun u manga bawal a egkangatsapan kapedsakit, siya makabukan u gakan, gainem, gasilek, gamit gamut, temundug na ikatelu na limpiyun su lawas, kakan sa prutas endu kamu, na ikapat ibaguman siya ba na su manga capsule antu ipamandu tanu, upama ka aden manga problema siya kanu mata, a ni pagetak siya kanu mata, Renew Clarity Eye Drops i ngala nin, na madakel i manga pinadsabapan Allahu Ta'ala na naka-recover atawa ka migkapia su kailay nilan, na naawa nilan su tiyalamin nilan, ipagetak antu siya kanu mata, Renew Clarity Eye Drops. Na upama mun ka aden malu, pas kunu malu masla mabagel su cholesterol, na aden mun ipamandu tanu, ipeg-spray siya kanu ngali, upama ka aden problema siya kanu reproductive organ u babay, na aden ipamandu tanu, napkin endu liner, aden lun i gamut, green strip, negative ions, lu kanu luk nin antu, then peg-sprayan intu ba sa fresh, para ma-activate na ibenggantalan nin su problema nu babay antu, upama ka su babay ka irregular su menstruation, ka mens na masakit, kalangut, na masla i makatabang antu ba, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikapat intu ba, aden bun salkitanu, temundug na ma-maintain nin su manga capsule antu, Essential C, Essential Greens, endu su CTMD atawa ka OMC antu ipagetak siya kanu ig. Na papag-combinen i niya ba. Na mas mangagan paka-recover su manga pasyente tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So entu ba, pedsalumanan nami i announcement tanu. Siya kanu langun-langun u suki tanu. Upama ka aden pagali nu, upama na da budget nin sa kapeb-check up. Atawa ka egkagilekan peb-check up siya kanu manga hospital. Na aden check up tanu, free, libre, ha? Siya kanu muma niya a October 8, 2020, lu kanu clinic tanu lu sa Sultan Kudarat. Niya nin ngala entu na Bangsamoro Wellness Hub. Siya sa Sultan Kudarat, Barangay Calsada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Bagu kanu pagangay lu, na text kanu muna siya kanu number tanu, para maka-book kanu, maka-schedule kanu, kagina dikena pendakelen intu. 20 kataw bu i pedtaliman tanu, sabap sa gaiwasan tanu su, gunutan tanu su social distancing order national. So, ya tanu number para makapa-book kanu na 0927 3758 030. Entu ba i number tanu, a lu kanu ba makakontak, insya Allah subhanahu wa ta'ala, para maka-book kanu. Pakasalangambung kanu entu ba a gay sa October 8, Kamis entu, 2020, pakasalangambung lu ba su manga taw antu a aden budget nin a malini mapa-IMI. Ya mana na IMI antu na intravenous micronutrient infusion. Entu ba i mana na IMI, IMI. Intravenous, M antu na micronutrient, then I antu na infusion. Na, so, entu ba i ukit antu a ipedtebek entu su manga vitamins, minerals, amino acid, endu kaped pan a manga natural substances. Langun nantu na natural, mana herbal entu, natural, dikena pakabinasa, da negative a pakabinasa nin. So far sa maya na nakadua ka schedule tanu den lu kanu clinic tanu. Na aden mun karatula lu, anduni kepu so kanu, pamaka familiar kanu sa pedtalun ku niya sa SKIA, endu kasagadan nu su SKIA, na sia sa Sultan Kudarat Islamic Academy, ha, nan sa unan na Quirino Bridge, na endu kasagadan nu lu kanu sa SKIA, na tuluy-tuluy kanu den, ka aden kasagadan nu a titayan a putaw, na endu ikepus nu lu ba sa titayan antu a putaw, na aden masgit lu ba sa tumpang na titayan antu, endu ikepus nu sa titayan, na embalingku kanu sa kawanan, na aden mun lu ba karatula a Bangsamoro Wellness Hub. Na tuluy-tuluy kanu den, ka mabatya nu bun i karatula antu a Bangsamoro Wellness Hub. Na manga pat ka poste lu ba na mauma nu den su lekitanu antu a Bangsamoro Wellness Hub. Para matuntul nu, ha? So lu ba su location nu lekitanu antu a clinic. Bale, bagu kanu bagangay lu, na pagkontak kanu muna kanu number tanu ka para di kanu makabulug. Aden antu na liu kanu entu ba a gay sa October 8 antu, na aden antu na mangay kanu lu, na bagu kanu bagangay lu na kontak kanu muna, text kanu, text muna su ngala nu, endu su idad, endu su address ka sekami i tumawag salkanu. Endu gapakay ya i pe-text su ngin i concern nu antu, mayba pa-check up kami, gapakay pabagi schedule, gapakay saki i bagangay, na gapakay sekami i bagangay, ya. Ugaid na kanu entu ba every Thursday, uman Kamis. Iganat den sa October 8. Taman den ka October 15, 22, then 29, na aden schedule tanu sa IMI ba antu, intravenous micronutrient infusion, na gapakay bagangay kanu lu ba, ugaid na i-text nu muna su ngala nu, endu su ngin i kada, endu entain i manga ngala na bagangay lu, ka para maka-schedule kagina 20 kataw bu i gatalima tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Edsalumanan tanu su number tanu, 0927 3758 030. Edsalumanan tanu, 0927 3758 030. So, entu ba su number tanu, para makakontak kanu sia kanu lekitanu antu, makapa-book kanu, maka-schedule kanu lu kanu lekitanu antu a check-up, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, kaped sia a ibamandu tanu a ukit a makanggamut tanu, na entu ba sa kainem sa ig antu, mana bagu inemen su ig, betadan sa CTMD atawa ka OMC antu para mabaluy a alkaline su ig antu a mainem tanu. Pamaka mabaluy a alkaline su ig tanu na isumag nin atawa ka tunagen nin, atawa ka matiti tanu su manga acid antu sia kanu lawas tanu, ya nin resulta, na umengka matunag su acid, na su acid antu, edsalumanan tanu, entu ba i sabap na manga diabetes, arthritis, manga problema sia sa kailay, malubay su kailay tanu, cataract, bedanggalu su mata, gangabened tanu, mana malipedes su sia sa laleb tanu, mai mana heartburn i kasabut tanu lun, endu manga problema sa pedu, mai gallstone, kidney stone, na ya nin sabap na acid, entu ba i tunagen nantu, ha? Na insya Allah na maka-combine sekanin sia kanu bamandu tanu antu a IMI, na masla i pag-asa ka ngin i manga pasyente tanu nia, na maitu na mailay tanu bun su details nin, umengka maluwag su oras, na ya nin sample si Dina Lawan nia, na ya nin sakit nin nia na brain cancer. Na after 4 months na naka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Morning. Ako po si Dina Ligas Pulao. Ako po yung may sakit na brain tumor. 2 days ako doon na-comatose. Ginawa nila talaga ang kaya nilang ginawa para gagaling ako. Sa ngayon, sa awa ng Panginoon, okay ako, okay na talaga ako. Hindi ko na naramdaman ang sakit ng ulo ko. Maraming salamat po. Nya manem na ya nin sakit na diabetes, endu na-stroke pan, na after 4 months na naka-recover bun, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Temundug na si Alma Gador from Cebu, na maitu ba ya nin sakit, na ya nin na tau tig'in, our product is proven, tested and effective. My lung tumor is gone, severely fatty liver is gone, myoma is gone, cyst sa matres is gone, sugar is normal. Na tig'in 3 months bleeding is gone. Langun antu na pinagyawapan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Na antu, lu tanu bangeni sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagyawapan nin. Ka madakel bun salkitanu i ya antu na papedtaden nin antu, ka pedtalipenda. Na ya tanu apasen, pamakagedam ka bened ka saguna, di ka gaid pakatulug, antu na gagkasakit su taldas, masakit su kaginawa, malemu malugat, na apas kanu sa ma-check up kanu ka libre bun mambu. U da pan budget, na ibamanutanu bun su manga luya, kalawag antu, nalabit tanu bun kagina antu, manga saging a kamison. Upama ka aden den budget, na gapakay panimu den ka, apasen su gamut antu ka dumagan matunag. Kagina umengka padtaden tanu ka sakali tanu gamut, umengka mapasang den gaid, ka aden pidtalu nu doktor na mesa maya na stage 2 cancer ka den. Stage 3, stage 4. Na maya na para magang ka, sa maya na na-stroke ka den, na-paralyze ka den. Na mauget ta. Ya tanu apasen, na di pan guma su kapegkabagel antu nu gedaman antu, na tabangan tanu i ginawa tanu. Na insha Allah na masla i makatabang, manga ibamanutanu antu, manga advice tanu, madakel den sa maya manga pinagyawapan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Si Dorothy Danog, na ya nin sakit manem na na-stroke bun. Sabad kanu lawas'in na di den pakadtabed-tabed. Na after 4 months, na migkapia, limu nu Allah subhanahu wa ta'ala, pinagyawapan nin. Su antu ba nakag-combine su capsule, su ibaginem manem antu, su ibagi-spray antu, endu su ipedtebek antu, na da imposible kagina su Allahu Ta'ala i masla a bangamut. Miningalan su Allahu Ta'ala sa Ash-Shafi, sekanin i bangamut. Temundug na si Dennis Grospe, niya na stage 3 a liver cancer. Su atay nin na limebag, aden mimetu lun a kulani. Mana sapu, na tig'u doktor stage 3 a cancer i nan ba. Bali, alhamdulillah, after 4 months na migkapia, na awa intu ba, na pinag-combine bun su ipedtebek antu, su capsule, endu su ibagi-spray antu, insha Allah. Si Dennis Grospe, ito na po ako ay nakakalakad na po sapagkat ito po ay kagandahan po ng solusyon po sa aking sakit, karamdaman. At hinihikayat ko po ang mga may sakit at may karamdaman po, may pag-asa pong gumaling. Kayo po ay Sir, pang-ilang IME mo na siya? Ito po ay pang-7 IME ko na po. Ito po ay ipapagpatuloy ko pa po sa hangga't ako po ay maka-recover po. Kumusta na po yung pakiramdam niyo ngayon? Ito na po, magaan na po. May improvement na po sa aking katawan, sa tuwing ako po ay nakakapag-take ng mga herbal medicine. Halimbawa, Ano nga, sir, yung naging sakit mo? Ako po ay may karamdaman po, stage 3 liver cancer. Ako po ay nagpa-ultrasound po last week. Ito po ay may improvement. Ito po ay naging normal na po. Ito na po ay lumiit po yung bukol po ng aking atay. Sabi po, kulani po. Po. Our product is proven, tested and effective. My lung tumor is gone. Severely fatty liver is gone. Myoma is gone. Cyst in the uterus is gone. Sugar is normal. 3 months bleeding is gone. Prevention is better than cure. Share ko lang po ang experience ko sa produktong Essential Greens, Essential C, CTMD at Renumist. Dati po ako na-stroke. Ang ginamit kong CTMD, ipinapatak ko sa ilalim ng dila ko at nag-spray ako ng Renumist sa batok at sa mukha, at nagpapatak ng CTMD sa tubig at uminom ng Essential Green at Essential C at IMI or intravenous micronutrient infusion. Nang ma-stroke ako, kalahati ng katawan ko ang namanhid. Hindi ako pumunta sa hospital. Nagpunta ako sa clinic ni Doc para magpa-IMI or intravenous micronutrient infusion. Napakagaling ng products ni Doc. Testimony ng isang pasyenteng may lupus, kung anu-ano nang supplement ang nainom, ngayon lang umiigi ang katawan niya since na-diagnosed siya last 2018, bagong user lang iyan. Mga halos 2 months pa lang gumagamit ng products natin. This is Mr. Rolly Salcedo. He was hypertensive and suffered a heart attack. He was brought to Philippine Heart Center, but could not afford the medical treatment, so he asked to be discharged against medical advice. He took our supplements and had regular IMI or intravenous micronutrient infusion for a month. He went for a regular checkup to his cardiologist and was given fit to work. With a healthy diet and regular intake of his supplements, he was able to bring his BP back to normal. These are the before and after pictures of the patient that was referred to me due to a gangrenous foot because of uncontrolled diabetes. When they referred patient and I saw the pictures, I told them that the patient should be admitted in a hospital and we might not be able to save the foot. The patient did not want the surgery. So, we just made the patient took high-dose supplements, put her on a healthy diet, and the foot was cleaned twice a day using soap and water with boiled guava leaves. Then we spray the wound with mist. We added zinc minerals to it. Then we covered it with our Essential C and Essential Greens. No skin grafting was done. We were able to save her leg and normalized her blood sugar too. Ang nanay ko nakapitong stroke, ang ginawa ay nagpa-IMI or intravenous micronutrient infusion, Essential Green at Essential C, CTMD at Renumist ang ginamit niya. Hindi siya nagpunta sa hospital, kundi kay Doc lang sa clinic. Walang na-damage sa nanay ko, hindi siya naparalisa sa katawan at kahit ano sa katawan niya ay walang na-damage. Sa tulong lang ng products, malaking tulong siya sa buhay namin ng pamilya ko. This supplement, I have hypothyroidism with fibromyalgia and chronic fatigue syndrome. I've never found a supplement that has been so effective for transforming my level of exhaustion. This supplement makes my brain come alive, and it's been truly impressive in terms of allowing me to have a little bit more endurance each day. I still get tired, but this supplement has taken the extreme exhaustion almost away. If you are chronically exhausted or if you have brain fog, this supplement could really help you. Give it 1 full week and take this full dose for at least 2 weeks to see the results I've described. I never thought anything would take the exhaustion away, but this has saved my life. Thank you. I love this stuff. I realized a few months ago that I was most likely mineral deficient. I researched a bit and decided to add this one into my daily diet. I split the daily dose into 20 drops in the morning, then 20 drops in my water bottle that I drink during the day. When I first started taking it, I felt altered. I felt so good. So much energy. Now it has just become my baseline and I no longer feel mineral deficient. My hair is growing like a weed. I have to have my hair colored every 5 weeks instead of 6, but I don't mind. This has every mineral you will ever need. I use this because I have low mineral content, low blood pressure, low energy. My blood pressure is up closer to a normal reading now. I work hard outside in the heat, and these minerals give me a boost when I start to drag due to heat and sweating. I also have noticed my calves aren't cramping in bed at night. It has also alleviated my constipation. I still remember the first time I took trace minerals. The second I sipped the glass of water with trace minerals, I inhaled all of a suddenly. It was like the first breath in the longest time. Almost as if I had been holding my lungs shut until almost faint, but then I was allowed to breath. Currently my health is much better. Si Gabriel Katwiran sa taga Tupi, 40 years old, nia nin sakit na kidney problem, endu constipated. After 1 day, na su kidney stone nin na natunag, na natiti. Na lu tanu bangeni sa Allahu Ta'ala sa limu, ha? Kagina pinadsawapan nin. Endu madakel pan, ka aden pan na-dengue, na limu nu Allahu Ta'ala, after a few days na naka-recover, pinagumbayan bun su ayam nin endu su manga kapsul antu, su ipedtebek endu su kapsul. Aden pan chronic kidney disease na naka-recover bun, ha, limu nu Allah subhanahu wa ta'ala, after 2 days na migkapia. Temundug na after 2 days besen i kidney problem antu, chronic kidney disease na after 2 days na nakalakaw den sekanin. Ha, limu nu Allah subhanahu wa ta'ala. Temundug na su sakit nin na lupus, maitu na after 2 months bu na, insha Allah na di den gagedam su entu a problema. Temundug na si Mr. Rolly Ramos Solicito. Na-stroke sekanin, sabad kanu lawas nin na di nin pakadtabad-tabad, na limu nu Allahu Ta'ala after few months, after 3 to 4 months, na pakalakaw den sekanin. Ha? Normal den. Nakambalingan den sekanin enggalebek. Na aden pan naledak i ay nin. Na maitu ba, naka-recover bun, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nia na su suled nin na nagisan na ig a mayaw. Na after 1 day, na di den masakit. Ka entu ba, ini-spray nin lun, endu su kapsul antu. Na nia manem na si ina nin bun, na-stroke, na maitu ba, after 4 months na naka-recover, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, continuous, ha? Kapenggamut a nan na di kagagan, ya mana na aden antu na maisa ka padian, dua ka padian bu, na putang ka den. Na kena entu ba i pamandu, kailangan na continuous, ka enu matunag su problema antu. Kagina su sakit tanu a nia na kena nia natekaw sa nan den. Nia nin nanggula na aden nia manga sign. Saguna na mabened ka, malangut ka, di ka makatulug, aden antu na egkasakit su san a parte na lawas. Na sakit tanu na pinadtaday tanu i entu, madakel sa lekitanu i pabedtaday, magagaga pan, okay pan. Na guna su nakadtaday, na salta na kinaman tanu bun, mamu kanu la, pegkan tanu bun continuous, sa kanu langun nu gangadsabapan na kapedsakit. Na end resulta, na nakadtaday na migkasela su problema. Na nia ba i madakel sa lekitanu na nakapadtaday su problema antu. Uba gamung kanu check-up antu, edsalumanan tanu na aden free check-up tanu kanu gay na Kamis, ya maitu na October 8, October 8, 2020, lu sa Barangay Calsada, Sultan Kudarat, Maguindanao, lu kanu lekitanu a clinic atawa ka wellness hub. Lu sa Barangay Calsada, sa pantag a Darul Arabi, sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Insha Allah na apas kanu sa upama ka aden manga gagedamen nu, na egkapakay a pa-check-up kanu ka libre su check-up, upama ka aden budget na egkapakay a pedsaleng kanu lu kanu IMI antu, IMI, intravenous micronutrient infusion, ka upama ka aden bagapasen lu na para mangagan matunag su manga gagedamen antu, kagina su IMI antu atawa ka intravenous micronutrient infusion na bagimatayan nin su manga kanam antu a nakabulug, pabagabagelen nin su immune system, kagina ipenderetso su gamut antu sia kanu manga ugat tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na mas mangagan tanu paka-recover, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na temundug a nia si Helen Pavon Serrano, na aden nia pasyente, limebag i ay nin, na after few days na su kinalebag nu ay nin antu, kagina aden kidney problem nin, na after few days bu na naawa den i entu. Naawa su kinalebag nin after 48 hours. After 48 hours, na su kinalebag nu ay nin antu na nada den i entu, naka-recover insha Allah subhanahu wa ta'ala. Si Virginia, nia nin sakit na mabagel gaid i stomach acid nin, taga USA nia na naka-recover bun insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na endu madakel pan gaid i manga pinadsabapan nu Allahu Ta'ala, upama na naka-recover, na lu tanu bangeni sa Allah subhanahu wa ta'ala sa su langun-langun nu gagedamen tanu na padsabapan nin sa maawa. Kapedsia i ibamandu tanu, ukit a kanggamut, entu ba edsaluman: tademan su Allahu Ta'ala, telenan su langun nu bawal, limpiun su lawas, kakan sa prutas endu kamu antu, endu ibagamung lun su prutas endu kamu antu, vegetable salad, fruit salad, endu su manga nalabit tanu kagina. Ya nin example su kamisun, agit, lubatang, luya, kalawag, malunggay, na temundug na kainem sa ig antu. Temundug na ibamandu tanu su ig antu, betaguan sa CTMD atawa ka OMC antu, 50 drops per liter atawa ka yabagi menem na gapakay taman sa 100 drops para magan matunag su acid antu sia kanu lawas tanu. Na yabagi menem na ig uman gay na 3 ka litro. Betaguan sa CTMD atawa ka OMC antu. Temundug a ibamandu tanu na katulug sa mapanay. Magaga tanu bun, pamaka labi den su aden manga gedamen nin. Na temulug sa mapanay, pamaka den ka papedsambayang sa Isya'i, na da tegadan, di den gaid magitung sa ngin sa na problema, kagina endu magan maka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nia ba i apasen tanu, kagina umengka magitung tanu temandang. Na ya nin manggula, umengka magitung tanu temandang, layu pan pamaka aden gedamen tanu, na mauget tanu maka-recover, na sakit-sakit tanu den. Na nia ba i apasen tanu, na mapanay katulug, na mapanay bun mambu kagedam. Ka su Nabi Muhammad a maitu ba, kagina pen-tahajjud. Su kuwana na gabagelan imun su connection sa Allah subhanahu wa ta'ala. Temundug a ibamandu tanu ikapitu na exercise. Mapita-pita na dadalakaw kansan, atawa ka dingagaw, pamaka magaga na, pamaka pakalakaw su taw, atawa ka su na-paralyze na su manga wata nin, tabangan u wata nin sa makadingagaw, ugaid a makainem den muna sa ig antu, aden lun i OMC, para di gayawan, na temundug na ibagawa su talumpa, endu su sinilas, atawa ka ngin san a pakagampis sia kanu ay, ka ipendampu lu kanu lupa antu, a su lupa antu malimpiu. Su kena lupa antu a pinangidtugan sa basura. Na ipendampu lu ba su ay ka su lupa antu na panggandel nin su manga sakit tanu, su manga negative charge antu sia kanu lawas tanu, na ya nin magandel na su manga positive charge. Aden kakua tanu manga gamut lu kanu lupa a bamusug sia kanu manga ay tanu, na mas lentu ba pakagamut, na tu ba i term antu na English a grounding. Na insya Allah na mas lema katabangan i nia ba, kanu sekitanu antu, pamaka su manga taw antu pasiente tanu aden manga gedamen nin. Na pamaka aden mun lu kanu walay antu pedtiakap kanu pedsakit, na gapakay a kena bu mapita-pita i ka-grounding nin, ka enggalbeken nin sa mapita antu sa betiang ages kani pabagating. Na upama mun kamudtu antu, ka aden bun lugar lua, kena menem sugat-sugat gaid a senang. Pakasilung bun na enggalbek mun intu ba. Sia menem ka malulem. Na maitu ba enggalbek mun intu ba. Ka ya tanu begun na 70% sia kanu studies. Na 70% kanu manga pasiente na mas magan paka-recover. Guna bagi-study. Na mas magan paka-recover umengka ganggalbek i intu ba. U bagamung kanu check-up antu pedsalumanan tanu na aden free check-up tanu kanu gay na Kamis, ya maitu na October 8. October 8, 2020, lu sa Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao, lu kanu lekitanu clinic atawa ka wellness hub. Lu sa Barangay Calzada sa pantag a Darul Arabi sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Insya Allah na apas kanu sa pamaka aden manga gedamen nu, na gapakay pa-check-up kanu ka libre su check-up, upama menem ka aden budget, na gapakay bedsalangan kanu lu kanu IMI antu, IMI, intravenous micronutrient infusion, ka upama ka aden bagapas lun na para magan matunag su manga gedamen antu, kagina su IMI antu atawa ka intravenous micronutrient infusion na bagimatayan nin su manga kanam antu a nakabulug, pabagel-bagelen nin su immune system, kagina ipendiritsu su gamut antu sia kanu manga ugat tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala na mas magan tanu paka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. U bagamung kanu check-up antu pedsalumanan tanu na aden free check-up tanu kanu gay na Kamis, ya maitu na October 8, 2020, lu sa Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao, lu kanu lekitanu clinic atawa ka wellness hub. Lu sa Barangay Calzada sa pantag a Darul Arabi sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Insya Allah na apas kanu sa upama ka aden manga gedamen nu, na gapakay pa-check-up kanu ka libre su check-up, upama menem ka aden budget, na gapakay bedsalangan kanu lu kanu IMI antu, IMI, intravenous micronutrient infusion, ka upama ka aden bagapas lun na para magan matunag su manga gedamen antu, kagina su IMI antu atawa ka intravenous micronutrient infusion na bagimatayan nin su manga kanam antu a nakabulug, pabagel-bagelen nin su immune system, kagina ipendiritsu su gamut antu sia kanu manga ugat tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala na mas magan tanu paka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkumbayanan tanu i seven a nia approach, ka endu continuous. Kena aden antu na aden bagidsa, ngin i gamut sa high blood. Na di kena maitu, ibamandu tanu i aden seven approach. Number 1, tademan su Allahu Ta'ala, telenan su langun u gangadsabapan nu kapedsakit, ikatelu na limpiun su lawas, ikapat na kakan sa prutas endu kamu, ikalima na kainem sa ig, ikanem na katulug sa mapanay, ikapitu na exercise, kaamung kanu exercise antu i penggalbeken tanu su grounding. Ay, pembetaden direct su ay sia kanu lupa. Na mana bun su manga tua paganay, temu antu su manga farmer paganay na kapadan tu na manga mabagel gaid silan. Kesa na kena silan penduti, di kena kadampuan nu ay nilan su manga kuwan antu, manga chemical, na mas mabagel silan. Na kena silan pedsinilas. Na nia ba, apasen tanu sa langun u sekitanu, upama ka aden bagapas lun, na apasen tanu sa magan tanu maka-recover, makapangabung tanu kanu langun-langun u manga gangadsabapan kapedsakit, apasen tanu, ka antu ba i bitiara antu, na al-wiqayatu khairun minal ilaj. Prevention is better than cure. Su kapangabung na ya labi i kapia nin kumin sa kanggamut. Tu ba, pedsalumanan tanu su announcement tanu, papedsabutan tanu i aden a free check-up tanu. Schedule i nia lu kanu lekitanu a clinic. Nia nin ngala na lu sa Bangsamoro Wellness Hub sa Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Sia kanu umuman nia a October 8, 2020, lu sa Barangay Calsada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Na nia tanu apasen, na makaapas tanu su pagali tanu, na i-text su pasabuti nu kanilan, ka endu silan paka-avail kanu free antu a check-up tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ka endu nilan kasabutan u ngin pan antu i manga kaped a problema, ka libre bun mambu intu, insha Allah. Upama ka aden budget na makalini bun sa magan maka-recover, mana nalabit tanu antu manga cancer den intu, na pinajapa nu Allah subhanahu wa ta'ala, na egkapakay bun na pananggit kanu sa budget, ka pedsalengan kanu lu kanu IMI antu. IMI antu na intravenous micronutrient infusion. Ipedtebek intu ka endu magan maawa su manga cancer, su manga na-stroke, na-paralyze, manga bukol, endu ngin pan san. Ia nin sample nalabit tanu antu kagina, na magan nin pedtunagen su manga makabulug antu problema, ia nin upaman na su manga cyst, goiter, stroke, high blood, arthritis, paralytic, diabetic, asthmatic, bone problem, kidney problem, liver problem, skin problem, myoma, ovarian problem, prostate problem, cervical problem, endu madakel pan, makatabang su IMI. Ia mana na IMI antu na IMI, intravenous micronutrient infusion, na pakasalengan bun lu ba sa free check-up antu. So, aden budget nin na egkapakay pedsalengan lu kanu IMI antu, ka endu magan matunag su problema nin. Nia su number tanu, 09273758 030. Edsalumanan tanu, 09273758 030. So, tu ba su number tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na egkapakay peg-contact kanu lu para maka-avail kanu lu kanu kita nu antu free check-up. Ugaid na bagu kanu bagangay lu na i-text muna su ngala nu, ka endu di kanu pakabulug. Ka aden antu na mapenu su quota, na di kanu ma-cater. Nia, edsalumanan tanu su number tanu, 09273758 030. Su manga pagali atawa ka su manga bamakikineg saguna a sia bun sa Cotabato City, sia sa Sultan Kudarat, atawa ka su manga masupeg bun sia sa Cotabato City, na egkapakay bun pendilimudan kanu. Apia itu na lima kanu kataw san, atawa ka apia sakataw bu san, upama na su aden problema nin, na egkapakay bun na pedtawag kanu kanu number tanu, atawa ka ped-text kanu, ka endu kanu maka-avail kanu free antu a check-up tanu. Sekami i bagangay sa lekanu, ka antu manu sa lekami antu a serbisyo, taman a egkagaga pan u lawas, na bagapas nami i kaangay nami sekanu. Pamaka-request kanu sa ma-check-up kanu within Cotabato City, atawa ka masupeg sa Cotabato City. Ia nin sample na sia sa DOS, atawa ka sia kanu man sia tampal kanu manga tinganaten sa DOS a nia. Malalagu in sia kanu endu sia part na Maguindanao, na egkapakay bun, ugaid organize kanu sa manga 10 kataw, 20 kataw, na insha Allah na egkapakay intu, bagangayan tanu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, ka endu kanu makapa-schedule sa check-up antu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, antu ba, contact kanu bu kanu number tanu, 092737580 30. Edsalumanan tanu, 092737580 30. So, antu ba, pabedsabutan nami edsaluman i aden free check-up tanu endu health consultation, pakasalengan bun lu ba su IMI, su kalinian tu pabaga-IMI, intravenous micronutrient infusion. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, na kapakay kanu pedsalengan kanu antu ba schedule tanu sa October 8. Ya maytu na Kamis, Thursday, October 8, 2020, uman Kamis na aden schedule tanu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala sa October 8, 15, October 22, October 29, na kapakay a bagangay kanu lu. Bagu kanu bagangay na pa-book kanu muna, i-text muna su ngala nu, su address nu, ka endu kanu paka-schedule lu kanu lekitanu antu a free check-up, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So antu ba, dsalumanan tanu su number tanu antu na endu nu makua, 09273758 030. U bagamung kanu kanu check-up antu, dsalumanan tanu na aden free check-up tanu kanu gay na Kamis, ya maytu na October 8, October 8, 2020, lu sa Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao, lu kanu lekitanu a clinic atawa ka wellness hub. Lu sa Barangay Calzada sa pantag a Darul Arabi sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Insya Allah na apas kanu, sa upama ka aden manga gedam nu na kapakay pa-check-up kanu ka libre su check-up. Upama manem ka aden budget, na kapakay bedsalengan kanu lu kanu IMI antu, IMI, intravenous micronutrient infusion, ka upama ka aden bagapasen lu na para magan matunag su manga gedam antu, ka niya su IMI antu atawa ka intravenous micronutrient infusion na bagimatayan nin su manga kanam antu a nakabulug, pabagabagelen nin su immune system, ka niya ipenderetso su gamut antu siya kanu manga ugat tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala na mas magan tanu paka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. U bagamung kanu kanu check-up antu, dsalumanan tanu na aden free check-up tanu kanu gay na Kamis, ya maytu na October 8, October 8, 2020, lu sa Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao, lu kanu lekitanu a clinic atawa ka wellness hub. Lu sa Barangay Calzada sa pantag a Darul Arabi sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Insya Allah na apas kanu, sa upama ka aden manga gedam nu na kapakay pa-check-up kanu ka libre su check-up. Upama manem ka aden budget, na kapakay bedsalengan kanu lu kanu IMI antu, IMI, intravenous micronutrient infusion, ka upama ka aden bagapasen lu na para magan matunag su manga gedam antu, ka niya su IMI antu atawa ka intravenous micronutrient infusion na bagimatayan nin su manga kanam antu a nakabulug, pabagabagelen nin su immune system, ka niya ipenderetso su gamut antu siya kanu manga ugat tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala na mas magan tanu paka-recover, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, pangenin tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala, langun u sekitanu na makua tanu su tidtu-tidtu a kapia nu manggiginawa. Su langun-langun u gedam tanu na pangenin tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala na magan tanu maka-recover. Ya den pinakamapia sa lekitanu na pakabagelen tanu su simba tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala, ka niya ba i masla niya puntu, kinapasiya sa lekitanu nu Allah ta'ala sa dunya, na endu tanu sekanin endu tanu makaserbisyu sa panun antu i kasupag tanu kanu Allah ta'ala, masimba tanu sekanin sa isa-isa nin bu, da sa daka ba na kutu. Pangenin tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala na su langun-langun u bataluan sa lekitanu, siya kanu financial, siya kanu social, siya kanu family problem, siya kanu endu den san a manga problema lekitanu, manga challenge siya kanu uyag-uyag. Pangenin tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala, magan tanu intu ma-overcome, ma-solve. Amin. Wallahul muwaffiq wa huwal hadi ila sawa'is sabil. It is Allah who bestows success and guides to the right path. Shukran lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.